Im Ägypt is Josef verkauft geb fer de Kapitän vom Kenig sein Polizei. Herrgott hat das ganze Kenighaus gesegent wegem Josef. Awer dem Kapitän sein Frau war en schlecht Person un wollt sein Mann hinnergehn mit'm Josef. Awer de Josef hat das abgesaat un is ausgeriss von dem. Nochter hat sie de Josef angeb, wie wenn er was Schlechtes getun hätt. Un de Kapitän hat ihn in die Kadee gehuckt. In de Kadee hat de Herrgott de Josef gesegent. Un de is rausgesucht geb, fer iwwig die ganze Gefangne se schicke. Wie en Zeit rumgang war, is de Kenig vom Ägypt verschennt geb von zwei von seine Arweiter. Eener war Chef von de Kichearweiter un de andere war de Chef von de Bäcker. Sellig Nacht in de Kadee hatte dem Kenig sein Arweiter jeder ene geträumt un han sich Sorge gemacht. Deswege sin sie mit Josef spreche gang. Das is Gott, wo uns die Kapazität gebt, fer die Träume auslese, saat Josef. Josef hat dene sein Träume angeheert un hat sie dene ausgelegt. Un so is es passiert. De Bäcker is umgebrung geb, so wie de Kenig geschickt hat. Un de Kicharweiter is nochmal in sein Arweit angestellt geb. Josef hat verlangt, dass de Kicharweiter mit dem Kenig spreche sollt iwwig sein Situation, awer der hat das vergess.